Daktar, kupi klahwanka trabilka kum brisna. Dia daukamna, dia wal rawamna, dia pilska bara sa? Nahki daukrika help brimna? Pat naha na kati nani ra wal na sa trabilka na wal. Baha ba upla ailal wan aisan sa baku. Kuna mai wiaia want sna naha kupia klahwan trabilka na diara kum isi talia sa, kuna isi apia. Trabil rait min serio. Dia muni trabil serio? Kan wan kupia ba diara kum delicado. Ojalá uplika ai kupia klahwanka dukiara aisi ba ai klungka wal mix takras kabia. Upla kum kum sika ai klungka klahwi taim ai kupia patka sa mangkisa bara. Kau drap lilia kamna uplika ba mistik taki ai klungka wihki ai kupia wal mix muni aisi kabia. Kuna rait kupia klahwi kaka lika trabil saura kum wal prawan sa. Sip sa kaia uba uplika ba triglicérido, colesterol, apia kaka, yawan nani daktar baku aisi ba lika colesterol saura ba o colesterol pain ba, kum purara kum mayara wal, dislipidemia mixta wisa, baha trabilka brikaia. Bara kau kupia ra ambuk munras kira wal síntoma kum yabuya, angina de pecho. Angina de pecho tanka ba latwan kum. Latwanka ba sim pali upla kiru ni mai sabi ba baku. Kiru ni mai sabi ba baku. Latwanka ba nahara wan kupia ba sika kamara mita naha wil bila kan ra nara yang kupi ba o man kupiam ba blestu kau ailal bara ba izquierda saitra, derecha saitra ba casi uba apu naha saitra, uba apu naha saitra kau bara sa. Ok, upla kum kum bara sa dextrocardia brisa. Dextrocardia tanka kupia smihka tanira watlika ra aihkika tanira sa. Wel, bara ka tema diara wala wala sa. Kuna kupia klahwan trabilka bisniska ra bal auya taim kupiam klahwi ba, kupiam batanwan kaia sip sa, kupiam puskan kaia sip sa, uba lat nani taliam ra ailal bara ba mihta kaia sip sa. Apia kaka mebi man ra infarto kum maikaisa bara sintomika nani avisar mai munisa. Daktar, nanara yang pruaisna ki dia? Wel, tratamiento bara sa. Kau infartoka mai takras ra latwanka baman mai muni daktar kum ra was, daktar tratamiento maikaisa. Ani daktarka kau indicado naha nani dukiara? Obviamente cardiólogo kum, kupia daktarka especialista. Sakuna baha apia kaka internista kum. Internista sin apu, el médico general kum. Hombre, por último, médico general apu kaka, el médico servicio social kum. Apia kaka médico interno kum. Por último enfermería kum, enfermero kum, enfermería auxiliar kum, técnico kum. Kuna upla kum man plikaia, hombre, por lo menos hilp mai munbia baha trabilka brisma ba. Kupi klahwisa baman aspirina di, latwan dukiara di rauma apia. Blestu nu takaia dia muni mai klahwi ba. Importante. Maikaia sip sa infarto kum, pum. Baha kat pruram, uplika pain tauki kan, batana kan, naha kan, naha kupi lukras infarto kum maikaisa. Baku mai wiaia diara bal alkat kan, yawan nani sika diara wala wala dingkaisi upla ba nanara ai saludka ba luki kaikras. Yawan video nani ailal daukisa YouTube ra, wan nina bliks, yawan nani YouTube ra takisa, nara ulbi swisna nahki takisna ba bara. Wan nina blikma kaka pain, yawan nani tratamiento nani ba naha TikTok ku yabras, kan tratamiento ba upla bani sat sat sa, yawan sip sim dukia upla banira yabras. Baha mita TikTok ra sip tratamiento dukiara aisaras, YouTube ra sin apia. YouTube ra kau tratamiento dukiara wiria kum aisisa kan baha lika permiso brisa, kuna TikTok ba bloquear wan munaia sin sip sa. Baha mita upla kum kum ra wisna video nani YouTube ra bara ba sin kaiks. Bahara kau yawan video yari daukisa, nawas TikTok ra kau permiso apu video yari nani daukaia bara. Wan nina bliks. Namit yang diara ailal nani dauki na serie médica nani. Serie médica, novela apia. Serie médica, pero de temas de enfermedades. Walisma, bara Miskitu bila kat ailal.